Rimchaksoa ripengrang na·simang sakantikon angni gitalgipa video-ona changsatai. Indake mane ripengrang an·ching gimikan ma·sia mijalde ian SSLC exam. Indake mijal anga salo video niromiting somaio, YouTube-o video niromiting somaio, ian anga ia Hub News, an·ching ia channel-ko indake gimikan darangan ma·sia. Indake mane iano video niromiting somaio, ian Hub News-o ia A·chik chadamberangoni ia top 10-gipa list-o ong·ange mane ia 6-gipa rank-o pass ka·gipako an·ching ia Hub News-ni channel-o video-ko niksona gita man·a. Da·ode ia video-ko niroroe niroroe ripengrang anga da·ode ia YouTube-oni Google-ona sokanga. Da·ode ia YouTube-oni Google-ona sokangon, ia Google-o anga ripengrang ian ia top 10-gipa list-rangoniko sawa sawarang mancha ia Meghalaya ia MBOSE result, ia SSLC result-ora sawa mancharang ia dake top 10-ora pass ka·angachim. Uniko anga bonjolekon ripengrang, ia dake list by list gimikkon, ia top 10-o jerangan pass ka·angachim uko niroa. Da·ode iano top 10 list-oniko jerangan pass ong·achim, ian list-rangko niromiting somaion gisiko suk ong·gijani nabaa. Ia suk ong·gijani gisiko maikai nabaa ine na·simang chanchia inchim ong·ode, ian ripengrang baitaba sak ia dake top 10-o pass ka·anggiparang, ia baita sak ukode angaba namede chanatna man·jaha indiba ia A·chik chadamberangonide ripengrang, ia A·chik student-rangonide kali sakbonga mangmangsan ia top 10 list-o pass ka·anggiparang donga ripengrang. Una agrede ripengrang ian Khasi aro Jaintia rarasan bang·bataia iano. Khasi aro Jaintia Hills-ni mangmangsan ong·aigija ripengrang, an·ching Garo Hills-chiba inditanan dongachim, indiba ripengrang uarangara ia dake non-tribal, mitamde non-tribal-rangsa aro mitamde ia dake Garo tribe ong·gija dingtang dingtang jekai ia Koch aro Hajong ia dakgiparangonisa. Indaken an·ching A·chikrangoni ripengrang ia top 10 list-o ia SSLC exam-o pass ka·anggipara kali sakbonga mangmangsa. Unigimin ripengrang angade ia video-ko da·o na·simangna tariatano sokbaa. Da·ode ripengrang ia dake an·ching A·chik chadamberangoni maidake ia dake education system-rango inditana weak ong·aniko nikna gita man·achim. Iako miksongesa ripengrang da·alde na·simangna video ra·baenga. Ia video-ko ra·baniode ripengrang anga na·simangna iani gimin aganatgen. Iara student-rangni dos ma, iara teacher-rangni dos ma, ma iara ma·a-paarangni ma, mane ia da·o ia gital chasongni dos. Da·ode ripengrang ia an·chingni Garo Hills-o ia education-ni gimin aganatode ia dake bang·a chadamberangkon an·ching ia bilsiprak bilsiprakna batrike, ia dake weak ong·anirangko nikrorona gita man·enga. Da·ode ripengrang iano na·simangna ia dake skigiparangni gimin, ia teacher-rangni gimin aganatgen ong·ode, teacher-rangde iano ripengrang maming dos dongja. Teacher-rangde gimikan highly experience rarasa. Iarangde gimikan an·tangtangni kamko ka·e, gimikan experience ong·bagipa rarasa. Skango maidake gitcham student-rangna skiachim, uagitan ripengrang da·oni student-rangnaba uan apsan daken skienga. Aro iako aganaton ripengrang an·ching teacher-rangni giminde ma·sia. Teacher-rangde ripengrang je school-on ba je institution-on an·tangtang ia dake skianirangko dakengachim. Ua school, college ba institution, je teacher-rangan uno skiengachim, ua teacher-rangde ripengrang ua college aro school, iarangni reputation-kode namedake karap ong·atna sikja. Unigimin ripengrang iano teacher-rangko, ia dake an·ching Garo Hills-o education system-o ia dake weak ong·anirangni giminde an·ching ia dake dosko galna gita man·ja. Da·ororoni student-rangko aganatenga ripengrang. Mijal anga attamo ia dake songsul noksulrangchi ong·kate roangengachim. Uno saksa class 10-ni student-ni ripengrang, ua ango sing·aha, ia dakgipa symbol-ara, iakora maidake mingachimsa ine mane. Ia symbol-ko, ian basic symbol ong·a ripengrang. Ian class 1-rangoni ripengrang an·ching ia symbol-ara maiachim, iako an·chingna skibara. Da·ode ripengrang na·simang chanchinaba donga, iara maidakgipa symbol-chim. Ian ripengrang ong·a percentage-ni symbol. Da·ode chanchiate niaibojok ripengrang, maidakgipa obosta an·chingni da·o A·chik chadamberangna ong·engachim. Ia dake simple mathematics symbol mangmangkon da·o class 10-ni student-rang gipinrango dake sing·e ra·kuenga. Da·ode chanchiate niaibo. Iako aganatengon ripengrang anga dake student-rangko chonnike aganatade ong·ja. Iako aganatna anga kragipa ong·ja ripengrang, maina anga an·tangba ia dake skia pora dongpagipara ong·ja. Anga an·tangba ripengrang ia dake matric-kon pass ka·gijagipasani ripengrang da·o na·simangna aganatenga. Iarangko aganatode ripengrang angaba college-ni compound-kon ga·dape nipagijagipasa. Indiba da·o aganako agantaia gita ripengrang, ia dake mathematics basic symbol mangmangkode da·o class 10-ni student-rangde ma·sinade nangchongmotachim. Da·ode ripengrang iano student-rangara maini a·sel ia dake education-rango weak ong·aniko nikrorona gita man·enga. Da·o iako aganatna ripengrang. Ian ripengrang skangni student-rang gitade da·oni student-rangde ong·chongmotjajok. Maina skangni student-rangara ia dake skiako ia dake gisik nangasan ong·aigija, skangni chasongora, ia dake skang, ia dake 2016, 17, 18, uni somairangora ripengrang. Inditana sakanti student-rangni jakon inditana smartphone-rang dongkuja aro ianake social media apps-rangko jakkalna gitade namen darang student-rangan interest-rangba namen dakede ong·kuja. Da·oni student-rangniko aganatgenchim ong·ode, bang·bata chakon ripengrang na·simangna aganataha. Da·oni chasongde ian internet-ni chasongsajok. Ianake social media-ni chasongsajok. Da·ode bang·bata student-rangni jakon ripengrang ianake smartphone dongobarasajok. Uni gimin ripengrang da·ode social media-ni chasongrang, ia internet-ni chasong, reels-ni chasong iarangni ong·ani gimin. Da·ode ianosa bang·bata student-rangan an·tangtangni poraiakode dontongpile ripengrang, an·tangtangni poraiakode focus ka·gija, ianake reels kal·nasa, ianake maike internet access ka·nasa, dingtang dingtang social media application-rango jekai ia Facebook, Instagram aro WhatsApp iarango ripengskarang baksa chat ka·grike ronasa, memes chat ka·grike ronasa, status upload ka·e ronasa. Da·ode ripengrang ianasa ripengrang bang·bata student-rangan focus-ko on·tokenga. Da·ode chanchiatani bijok, maidake ianake an·tangtangni poraianikode iano focus ka·na man·kugen? Da·o gnigipade ripengrang ian student-rangni gimin aganatengode ian parenting guidance. Da·o SSLC exam-o ianake dingtang dingtang Khasi aro Jaintia Hills-rango bang·bata student-rangan ianake top 10 list-o nama nama marks-rangko man·e man·e pass ka·angtokachim. Uamangni ma·a-pade ripengrang ianake an·tangtangni dedrangrangna namen supportive aro guide ka·giparang ong·a. Da·ode iako aganatengode ripengrang an·chingni Garo chiko aganatskagenchim ong·ode, da·o uchini ma·a-parangniko togrikate niemina an·chingchini bak ianake ma·a-parangko aganatskagenchim ong·ode, ripengrang iarangara gimikan ma·a-pao poraia skia donggijani a·selba ong·aia. Maina uarangchira gimikan ianake town aro city-rango skangonin atchi ka·monin roe dal·bagipa ong·ani gimin aro skangni uarangni ma·a-paba uamangni atchu ambi dakgiparangba uanake dingtang dingtang dake uamangko guide ka·na name gisikrang dongoba ong·ani gimin uamangba naken ong·barikrikaia. Da·ode iachi an·ching A·chikrangonide ripengrang ianake dakbagiparang skangonin dongja. Ianake an·ching A·chikrangoba ianake supportive aro guide ka·giparang dongja ine aganatnade man·srangja, dongde donga indiba maximum ripengrang bang·bataon dongja. Maina ripengrang an·chingni ma·a-parangara skangonin ia an·chingni atchu ambian uamangni dedrangrangko, da·o an·chingni ma·gipa pagiparangko, ianake mai cholchi an·tangtangni future-ko mikkangchina tarigen, iarangni giminde skidapa taridapanirangde, agane on·anirang maming dakeba dongja. Uni gimin ripengrang, da·o an·chingni chasongona dipetan ianake ong·anirangkode nikna man·kuenga. Chanchibo ripengrang an·ching ka·rekko bagan dakenga. Ianake ka·rekko bagan dakgenchim ong·ode an·ching ianake golko nake batdoemingna ianake ua ka·rekko wedoatja ong·ode, a·mango webrakatai ong·ode, ua ka·rekde a·mango webrakangaigen. Indiba ua ka·rekko ianake gol songdoemina ianake wedoata ong·ode, ua ka·rekde gol gita naken wedoangaigen. Ua gita ripengrang an·chingni atchu ambini skango an·chingko maidake dakbadalachim, an·chingni ma·a-pa an·chingko maidake dakbadalachim. Ua gitan chasongrangba ja·rikrikangaia. Indiba ripengrang iano anga na·simangna da·o aganatna, ianake atchu ambiko, ma·a-pako ianake dos galade ong·ja. Maina ma·a-paba atchu ambiba skangonin ianake poraia skiara dongja. Ianake poraia skiani bidingrang an·chingna ianake an·chingni biaprangona sokbaja, cholrangko man·ja. Iani a·sel ripengrang iarangko atchu ambiba dakna gita bilrangkora man·paja. Da·ode ripengrang iano student-rangko ianake an·tangtangni gisikko chonaonin ianake seng·aona dilbana, uamangko jakkalanide an·chingni ma·a-paon pangchaka. Ianake ma·a-pa ianake knowledge-rangni gimin uamangna exposure-ko on·na man·a ong·osa ripengrang, da·si an·chingni anga ka·rekni example-ko on·ata gita, ianake student-rangba ong·bagen. Uanaken student-rang mangmangde ianake darangni support-ko man·gijade, jekai ma·a-parangni support-ko ba gipinrangni support-ko man·gijade, an·tangtang mangmangde ianake an·tangtangna knowledge-rangko build ka·na gitade, an·tangtangni chanchianiko bilakbatroroatna gitade namen neng·a ripengrang. Da·ode ia tangka paisako aganatengon, ia tangka paisani giminde ia education an·chingni student-rango weak ong·roroangani giminode maming dakeba nangchapere dongja. Maina an·ching gimik dakgipakon skie ra·na skchongmotgenchim ong·ode, kangal nokdangni ong·eba ripengrang an·chingara uakode an·chingara maiko ma·sina skengachim, ukode kangal nokdangni ong·genchim ong·oba ukode skie ra·na gita man·aia ripengrang. Ianode man·e cha·a kangal ong·a pangchakja ianake an·tangtangni knowledge-ko bariatna, an·tangtangni chanchianiko bilakatna, uako skie ra·na gitade. Uamangni dedication aro focus. Student-rangara maio interest ong·engachim, ianake poraia skianioma ma gipin kamrangna? Iako aganatengon ripengrang an·chingni ia A·chik student-rangde, an·ching A·chikrangde ianake poraia skiako man·na gita, an·tangtangni uia ma·sianiko bariatna gitade, iarangko skie ra·na namen aratgipa ong·a. Iani giminko aganatengon, ianake tangka paisa, ma·a-pao nokdang cholia cholija, tangka paisa donga dongja. Iani giminko aganatode da·sio agangimin gita ia education-ode ripengrang, ianake tangka paisa donga dongjani kride ong·ja. Ia student-rangni badeo an·tangtangara focus ong·achim uanosa pangchaka. Da·ode iano anga skie ra·ani gimin aganatgenchim ong·ode, example-na ripeng aganatna. An·ching physics-rango graduate ong·na nanggijan. Ripeng ianake pin ge·sa mangmangan chiora napsimachim jahasrangara maidake chio balboe re·na gita man·enga. Sil nakpile silrangchi tarigipa jrigipa maidake plane bangbango bilna gita man·enga. Aro iasan ong·aigija ripengrang krapilgija ong·nampilgijagipa ripengrang ian skang ia Second World War-ni chasongrangode an·ching ia war aircraft-rangko nika. Ia war aircraft-ode ripengrang iano ia propeller wilwilgipa ia pangka wilwilgipani ki·sango ia machine gun-ko install ka·emina uano ia machine gun-chi guli goatgenchim ong·ode, ia pangka wilwilgipako guli nangpilgija, maidake til·angna gita man·a. Iarangni gimin ripengrang an·ching easy ong·e skie ra·na gita man·a. Na·a iarangni gimin skie ra·na sikchongmotgipa ong·genchim ong·ode. Da·oba iarangni gimin aganatenga ripengrang, iarangni giminde skie ra·na nangchongmotgipa ong·a, indakede aganatenga ripengrang, indiba ia kali example-nasa aganatenga, ia skie ra·ani gimin. Maina an·chingo tangka paisa dongjagenchim ong·oba, ma·a paga cholipagipa nokdangoni ong·genchim ong·oba, ong·jagenchim ong·oba, an·ching jeni giminba skie ra·na sikchongmotgipa ong·genchim ong·ode, uko joton ka·genchim ong·ode, an·chingara gimik damkon man·aia ripengrang. Da·o ia gittamgipa main reason-ko aganatgenchim ong·ode, ia student-rangara maini a·selo weak ong·enga. Da·ode ianiko aganatgenchim ong·ode ripengrang ian, da·o ia gital gital chadamberang student-rangara gimikan bilsi chonchongiparang ong·a. Da·ode je an·ching je school-chinaba ripengrang ian iaibo, ianike class 8, 9, 10 iarangoni gimikan bang·batakon ianike chonchongipa bi·sarangkosa nikaigen. Ia da·ode ia chonchongipa bi·sarangni chanchianide taning name bilakkuja. Ia science, mathematics aro iadake history, iadake rakkalgipa subject-rangni gimin skie ra·na gitade uamangonde taning bilakkuja. Uni a·selba ripengrang student-rangara weak ong·enga poraianio. Da·ode iano ripengrang, da·sio angni agangimin gita ianike class 10 student-rangan ianike basic mathematics symbol-rangkon ma·sijagenchim ong·ode, ianike mai namgni donga. Iano aganna miksongani ripengrang ian high school-rangni highest class level-de ian 10-ona ong·aijok. Da·ode iano iarangni gimin ma·sijagenchim ong·ode, an·chingara da·ode iarangni giminde baniko ma·sidapkugen. Je student-rangan ia class 10-rangona soke ia basic symbol-rangni gimin ma·sijagenchim ong·ode, iadake uarangde class A-ona re·pilede iarangni giminde skie ra·bataijaha, da·ode ian class 10-o sokaha, da·ode mai namgni dongkugen. Da·ode ian ripengrang, indake basic mathematics symbol-rangkon ma·sijagenchim ong·ode, indake iadake science aro maths aro iadake history, iarangni gimin ma·sina gitade aro iadake English-chi sena, aro iadake English-ko fluent ong·e agana, iarangni namen chel·jok ripengrang. Da·ode iano an·tangtangni A·chik chadamberangko, an·ching A·chik student-rangko, iadake gipinrangming compare ka·atgenchim ong·ode, jekai iadake Shillong-o poraigiparang, iadake Nagaland, iadake Mizoram, iarango poraigipa student-rangko niatgenchim ong·ode. Ianike chona chona bi·sarangan English-ko fluent ong·e agana man·a aro ianike chonaoni knowledge dongbagiparang ong·a. Indiba an·ching A·chik student-rangde bao maisa ong·enga. Uni gimin ripengrang na·simangna aganatna siktaenga. Ia an·ching Garo Hills-ode, an·ching A·chik chadamberangni poraiani skianide name manchan gipinrangchiko tosusagrike nigenchim ong·ode, name manchan weak ong·enga. Da·o brigipa main reason-de ripengrang ian da·sio agangimin gita, ian da·alni chasongode ian internet-ni chasongsa aro social media-ni chasongsa. Iarangan da·ode student-rangko destroy ka·aha. Aro manderangni aganonggipa ripengrang ian relationship-na dakgipa. Chona chonani nirangko daken, iarangni giminde aganatjaoba uaino kratcha·angpila ripengrang iarangni gimin aganatnade. Da·ode ripengrang ian anga na·simangna da·sio agangimin kattarangoniko ian main points-rangko student-rangni poraianira maidake weak ong·engachim iarangko pil·sate aganattaina, skanggipa ian an·tangtangni skianiko, uianiko, ma·siataniko bariatna gita, ian skie ra·narang aratgiparang ong·a. Aro gnigiparangara ian parenting guidance aro supportive iarangni komiani donga. Aro gittamgipara ripengrang ian social media-rangko jakkale ian phone-rangchi destroy ong·ako man·aiaha. Aro brigipara ripengrang ian chona chona bilsinin relationship-rango donga dakemingna jikgipa segipa ra·erang katarakani. An·ching Garo Hills-o sildaproro namdaproroaniko nikna man·janiba ripengrang ian. An·ching student-rangni ianike education system-rangni weak ong·ani a·selan iarangko nikna gita man·enga. Dakemina ripengrang da·alni video-de iasan, na·simang channel-o gitalgipa ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·emina, video-ko like ka·eming aro share ka·eming aro video comment ka·rang ka·angna gualnabe an·tangtangni chanchianiko. Da·alnide iasan mitela.